Leve Lüe, guden Dag, lustert foorts mal to. Guden Dag, ik bün 't mal weer, Heskamps Hanni van 'n Heimatverein Darme. Hanna un Merle Herbrüggen sitt tegen mi un willt för de Tohörers plattdüütsche Geschichten vertellen. Wecker will anfangen? Hanna, du? Jo. Hanna is 10 Johre oolt, besöcht de Castellschole un heff leste Johr bi 'n plattdüütschen Lesewettbewerb mitmaakt. Van ehr höör wi nu de Geschichte: Dat Wildkaninken. As wi ut de Schaule na Huus hen güngen, sä Willi to mi: „Ik hebb lüttke Wildkaninkes, wullt du se mal bekieken?“ „Jo, geerne“, segg ik un güng mit. Willi harr sien Kaninkenstall achter 't Huus. He wiesde mi dree lüttke Kaninkes un meende: „Wenn du eent afhebben wullt, kannst du wall eent kriegen.“ Et weren dree junge Kaninkes. Ik sä: „Jo, dat will ik wall.“ Willi fröög mi: „Hest du denn ok en Kaninkesstall?“ „Nee, hebb ik nich. Man use Opa maakt mi wall een. Kann ik van di wall 'ne Holtkiste kriegen?“ „Jo, dat kannst du wall.“ Ik nahm de Kiste unner 'n Arm un lööp gau na Huus hen. Opa weer in 'n Goorn. „Opa, kannst du mi wall ut disse Kiste en Kaninkesstall timmern?“ Opa överleggde. „Jo, dat kann ik wall. Man Wildkaninken, dat löppt di doch weer weg, of et geiht di doot.“ As de Stall fertig weer, suusde ik na 't Naberhuus na Willi hen. He geev mi een Kaninken af. Wat weer dat en moi Dierken, un so 'n weiket Fell harr 't. In Huus kömen alle un bekeken dat lüttke Kaninken. Ik güng in 'n Goorn un söchte Gress un weke Blöre för mien Kaninken. Ik stünd noch lange vör 'n Stall un keek, of et wall wat freet. Man et harr noch kien Smacht. Of et wall noch bange weer? Et seet ganz still in ene Eck un keek mi an. Ik sä: „Mucki, bruukst nich bange ween, ik dau di nix.“ Nu wöör et düüster un ik müss in 't Bedde. Annern Morgen güng ik foorts na buten un keek na mien Kaninken. Man wat weer dat? Mucki weer weg. Un dor seeg ik ok al dat Lock in de Eck. Et harr dat Brett dörbeten un weer weglöppt. Ik wull foorts söken, man dor rööp use Mama mi. Ik muss na de Schaule hen. Namiddaags söchte ik mien Kaninken in 'n Goorn un vör 't Huus, in Gras un unner de Büske. Man Mucki weer weg. Ik weer heel trurig. Ik güng na use Opa hen. „Opa, du hest recht. Wildkaninkens willt nich in 'n Stall ween. Un ik hebb em doch so moi Gras tau freten haalt.“ Opa sä: „Nu wees mal nich trurig. Wi willt sehn, dat wi en tammet Kaninken kriegt. En wittet mit rode Ogen. En Huuskaninken, en tammet Kaninken löppt di nich weg.“ Nu is Merle an de Riege. Merle is 8 Johre oolt, besöcht de Grundschole Darme un heff sük för dat kummende Schooljohr bi de AG Theaterwerkstatt anmeldet. Van ehr höör wi en plattdüütsket Riemsel. Un dat heet: Sünnenkäfer. Kri, kra, Krabbelbeen sitt op usen Treppensteen. Leve lüttke Krabbelbeen, warum sittst du so alleen? Fleeg doch in de Welt herin, wärm di an de goldene Sünn. Sett di op den hogen Boom, schaukel di van Bloom to Bloom. Fleeg dör 't Feld un wees nich scheu, söök di 'ne lüttke bunte Frau. Büst dann nich mehr so alleen. Kri, kra, Krabbelbeen. Besten Dank för 't Tolustern. Goot gahn.